Sala ning yatu at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing bikilan. Bale na pari, bale na ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, kung sala ning yatu, pan kaya munye, anap apa utu. Pititipun tang ini king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak din po, Among. Ngeni pung ka-26 a Dominggu ning karaniwan a panaun. Payabut na pu ning Ginung Jesucristo, ing nasa na bang kanita makapagbayu tamu, at ing pamagbayu a iti, papunta sana king kayapan. Kakaluguran, sisian tala pa ngeni ding kekatamung kasalanan, bang maging karapat-dapat ta magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, ing wa mu, matatag yang wa king kaburian ning Ibpa, agyamang inarap na ka ning pamailasa at king krus. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, apanaligan ya ing kekang amanu, uling mibie-bie ka agpang king kapaniwalan mu. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, ing wa mu king Ibpa, utang mi ing kapatawaran at bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Itamu ngan pu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, e me pagnasan, gulutan na ing kasalanan at magbalik ya king matulid ban keta mie ya. Balu mung maina kami't matbud, manatili mu ke sanang patawaran, ibie ke kaming pamisip nang Jesus, ban kayabe na makatangu keng wa keka. Kambe ning masapsap dang lugud ding mipatawaran, gawan mu kami namang mapamakalulu karing aliwa. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Dios mipabal kanaku, ngana: Sasabian yu, e makatuliran ing daraptan na ning Ginung Dios. Makiramdam kayu kanaku, ikayung Israelita. Isipan yu king ing paralan ning pamirapat-dapat ku e matulid. Ing kekayung paralan ya ing e matulid. Potang tuknang yang darapat mayap ing taung matulid, at magmula yang dapat marawak, at kaibat mate ya. Mate ya uli na ning marawak a depat na. Potang tuknang yang darapat pamikasala ing taung marawak, at daptan na ing matulid at mayap, liligtas na ing bie na. Akikilala na ing daraptan na, at tuknang yang darapat pamikasala. Inya e ya mate, manatili yang mabibie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. Ginu, kaku ituru mu la sa kekang dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas. Aketa pang minuna keka nang pisyag. Kalingwan mu sa ing gewa kung kasalanan, at kaynan inyang anak ku. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan na la ring mapagkumbaba king dalan ning katuliran. Karela tuturu na ing tune dalan. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipo. Nung ating nanu mang ulaga kekayu ing kekatamung bie a makayagum kang Kristo, nung tune ping pamanagyag ing lugud o ing Espiritung atyu kekatamu ngan, o ing nanu pa man paniru o panalala, aduan ku kekayu ing pamatulan yu ku lubus king kapamilatan ning pamikakametung yung pamalak, pamikakametung yu king lugud, kambe ning metung mung pilubluban at metung mung panamdam. E kayu sana mipapatlalu, ala sanang mipapagmayabang, nune maging mapagpakumbaba ya sa ing metung at metung. Kapilan man, e yu isipan ing mas mayap kayu kesa karing aliwa. Mipapanatindi kayu sana, at e mu ing sarili nang kapakanan yang isipan nang mumunang dili ning balang metung. Makiwangis kayu panamdam kang Kristo Jesus. Pista man atyu keya ing panga-Dios, makanyan man e na pinilit ing makipante king Dios. Bagkus linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan. Mekawangis ya karing tau, at kinua na ing aske na ning metung alipan. At ing pamikawangis na karing tau, migpakumbaba yang maigit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king kamatayan king krus. Uling ing Dios naman pepaigit neng e mu nanu, at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklod ding sabla, ring karing banua, ring keti king yatu, at ding lalam na ning yatu. At ding sabla, sukat dang ipasyag king Jesu Kristo, ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Ding kanakung tupa, makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akakilala ku la at tutuki la kanaku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing pamuntuk ding saserdote ampong makatua ning balen, nanu namang pamalak yu kaniti? Ating metung a tau a ating aduang anak a lalaki, lepitan ne ing panganet ngana, "Anak ku, munta ka king tamnanan ubas at mag-obra ka karin." Nganang mekibat ning anak, "E ku pu bisa." Dapot kaybat, minaliwa ya isip at minta ya king tamnanan ubas. Kaybat na nita minta ya ing tata king kadua. At makanyan mu naman ing inutus na keya. "Opu, munta ku," nganang mekibat. Dapot e ya minta. Ninu karing adua ing tinupad king kaburian ning tata? "Itang pangane," ngarang mekibat keya. "Sasabian ku ngeni kekayu," nganang Jesus karela, "muna lang lungub king kayarian na ning Dios kesa kekayu ring talapanyingil buis ampon ding marawak a babai. Uling ing dinatang ya i Juan kekayu, at tiru na kekayu ing dalan ning kabanalan, at e kayu meniwala keya. Dapot meniwala la ring talapanyingil buis at ding marawak a babai. Agyang inyang ikit yu na iti, e kayu pa murin migbayung lub at meniwala keya." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu po, good morning. Good morning po, Among. If there is one permanent thing in this world, that is change. E pu bayu yan, dimdam tane pu yan maralas. Na nung mantun ka pu kanung permanenteng bage keti king yatu, yapin pu kanu ing mismung pamagbayu. Permanent change. Karakal ku pu akakit ngeni detang ausan dang throwback pictures keng internet, detang ausan dang noon at ngayon. Deta pung kukomparada itang milabas ampo ing kasalukuyan, then and now. Ding bale kanita nung akit yu la pu, aliwa nung aliwa struktura kesa kareng bale na akakit a tutuknangan tamu pu ngeni. Ding saken, mig-upgrade na la. Ding dalan, nung dati lang maskup, mas kinaskup la. Basically, joke ya mu pu ita. Basically, marakal menaliwa, marakal migbayu king paligid tamu. Agyan na mu pu ing keng mismung gagawan tamu. Ing tatalnan mu dati parati, ing gamat na ning asawa mu, ning anak mu, ne? O kaya ning kakaluguran mu. Pero ngeni, liwa no ring tatalnan mu. Bawal nang talan kareng aliwa, ne? Social distancing. Nang tatalnan mu ngeni, cellphone, tablet, uling karin mu la kakasabi. Kareng magaral, kanita, potang malilate la rin sa, "Ay, me-traffic kami pu, madam. Ne? Ala kami pung asakenan." O ngeni, liwa na ing alibi. "Madam, mayna pu ing internet." Ne? E ka pu makapag-online. Menaliwa ing makapaligid kekatamu't marakal migbayu. Pero e mu naman pu king gamit o kaya king sitwasyun. Agyang king mismung tau, marakal na pu migbayu. Menaliwa ta na pu pigagap. Aliwa na ing pagkabisihan tamu. Merakal ing menaliwa mu rin ugali, lalung-lalu na pu kanu ngening pandemya. Because this pandemic brings out, ne, what is inside of us. Nung nanu kanu ing kekatamung pangatau, tutu pin naman, papalto na ngeni ning kapagsubukan a iti. Pero ing kutang, kakaluguran kung kapatad, makananu tamu magbayu? Makananu tamu magbayu? Are we changing for the best or for the worst? Aduang bage. Para king mas kakayap tamu o para ketang mas marok a sitwasyun? Uling pung keng ebanghelyo a dimdam tamu ngeni, ating pamagbayu, lalung-lalu na pu king pamanisip keta pung istorya detang aduang anak a lalaki, ne? Ita pu kanung mumuna, igkat ne ning tatang, "O, munta ka pa ketang tamnanan ubas, mag-obra ka karin, munta ka pa karin." "E ku bisa," sabi na. Pero nanung depatan na? Kaybat na nita, minta ya rin. Ita naman kadwa, ne? Nanung depatan na? Tinangu ya. Kaybat, e ne man tinaglus. Deni pu kanu, ne? Sisimbulu da la ring akakasabit, akakatagmu na ning Ginung Jesucristo. Lalung-lalu na, in line with their obedience to God. Ini pu kanung mumunang ing tinangu, pero e ne man tinupad. Ila pin pu kanu deng makatua, deng pu kanung makatua king balen da, deng pinunung saserdote, the religious leaders, na balamu tutupad la king batas na ning Ginu. Pero ing kamatutuanan, ali la, ila deng mumunang lalabag, ila deng mumunang susuway. Pero deni kanung balamu king mumuna, payali la, pero in the end tutupad la. Ila pin kanu detang makasalanan, ila kanu detang talapanyingil buis, detang mangarok a babai, that eventually migbayu la lub. Ibat king kasalanan, papunta king pamagbayu, bang maging mayap lang lelangan. Kakaluguran kung kapatad, ing nasa na ning Dios ing pamagbayu kekatamu. Pero definitely, ing pamagbayu ban kanita, mas maging mayap tamung tau. Uling mumunan dili, ing tau pu makaparikil ya king pamagbayu ban maging mas mayap. We are destined to change for the best ning kekang pangatau. Dimdam tamu pu king kaduang pamamasa, letter of Saint Paul to the Philippians, ing ausan da pung self-emptying of the Lord. O king amanung Griego, it's kenosis. Ne? Tandanan ya pu ita. Kenosis. Ing pamaglubas na king keyang sarili. Ikwa nang linubas ing sarili na ning Ginu at mikatawan yang tau. Para nu karin? Bang papakit na ing parasa na pu ning tau. Meging kalupa ta ya ing Dios, at ing Dios mayap ya. Inya sa itamu, malyari tamu rin pung maging mayap kalupa na ing kekatamung miglalang. Kapamilatan na ning Ginung Jesucristo, pepakit na ing sintingan ning metung a tau, na malyari ya palang mamintu king kayapan, na malyari ya palang maging mayap. He became like us. Magbayu tamu pu uling papakit na mismu iti, e mu kabud king salita, nung ali, depatan na mismu in flesh like us. Agyang pu siguru mekarakal na kang kalaraman, ala nang linto tutu king sasabian mu, pwede ko pa pung magbayu. Agyang parati na kamung mamurayit king negosyo, nung makatindahan ka, magtinda kang aslam, dadagdagan mu palang danum, o kaya babawasan mu itang abias potang kikilwan, miyayaliwang paralan ning pamamurayit. Metung ya pu kare marakal ita. Pwede ka pang magbayu. Nung ika hilig mu ing pipitik, o ing manakung bibi o manok, king siping mung bale, pwede ka pa pala magbayu. Uling ing Ginung Jesucristo pepakit ne ing pekamasanting a dili a porma ning tau, yapin pu ing pamaging mayap tamu. Kakadua, ing pamagbayu atin kang kailangan lakwan. Bang magbayu ka king kayapan, atin ka pang dapat lakwan. Masakit pu kekatamu itang sasabian tamung to let go, ne? Itabili, lakwan, to let go. Sabian mu, sentimental ku, nya buri ke lakwan. Nya malaram ku kasi, e ke buri lakwan, sentimental ku. Amimiss ku ita. Mamanagkas ku parati, amimiss ku nung lakwan ku. Pero alang malyaring mayap keka nung e mu lakwan ita. We should learn to let go of these things and let God to enter into our life. Let go and let God. Dinan mi ya mung mas maragul a espasyu ing Ginu, bang kanita, kimut ya pung masalese. Kasi nung e me didinan espasyu, e talaga milubian. At bang mirinan yang espasyu, lako mu pa itang makakarok keka. Ot e mu pu subukang lakwan pa ing pamanyugal. E ka mu makatipun pera, nung ali mirinan la pang mayap a oras ding pamilya mu. Ot e mu pu subukang, e ka pa manisti, lawen mu pa mu itang mangasanting karing kapara mung tau. Ot e mu pa subukan pung lakwan itang pakasakmal-sakmal mu king pera, lalu na pu ngeni nung apatunayan tamu. Ing pera e na asaling e gana-gana, agyang atin ka, balamu ala yang kwenta. Still, money has its value, pero atin ya pang mas maragul a parasan yan. Nung atin kang panyawup, e me panyawup, ne? Let go of the things na mamabit kekatamu bang maging marok and let God enter into our life. At kakatlu, ing pamagbayu tamu bang maging mayap, mamye ya pung pag-asa. Ing Ginu, dininan ne pung bayung pag-asa ing tau, uling king mancha ning kekatamung kasalanan, ning kainan tamu't ning kakulangan, atin pa mu rin palang pamaglinis, atin palang grasya, atin palang mangapnu kekatamu. Ing tau pung e biasang magbayu para king kayapan, pupututan na ing keyang pag-asa. Atin ku pung dimdam misan, metung pu sasabianan ditang tau. Ot e ka pa tutuknang, bakit e ka pa susuku, ala nang malyaring masanting ken, lakwan mu na yan. Nanung pekibat na? Ini na mu ing atyu kanaku, ing pag-asa, lako ku pa wari. Balamu pu sasabian na, ing Ginu na mung atyu kanaku, itabili ke pa wari. O yan pu sana ing parati tang tatalnan, king pamagbayu tamu king kayapan, mas miririnan tamung pag-asa king bie. Magbayu tamu pu para mas maging mayap, lakwan ing e makasaup kekatamu, at paluban ya ing Ginu king kekatamung bie, kitmit mung pag-asa. Amen. Talakad ta pu ngeni, at ipasyag ta ya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. E tamu munang isipan ing kekatang kapakanan, nune panalangin para karing pamangailangan ding kekatang kapatad keti at nukarin man king yatu. At nga tamu pung manalangin, Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Ulitan taya pu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ning balayan ning Dios, ing Iglesia ning kekatang panaun, ban ding galamena at pamuntuk, antabayanan no ning pamisip nang Jesucristo, king pamanyuyurang mitmung katapatan king Dios at karing pararang tau, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ring e bisang mibie-bie agpang king karelang kasalpantayanan at konsensya, ban akit de ing dalan pabalik king Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ring magdulap king kaburian ning Dios king aldo-aldo pamibie-bie, ban king mitmung kapakumbaban arapat ta iti, kambe ning kamalayan a matbud ta ngan, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan kami ning kekang amanu. Kambe ring magobra king pangmaldang pamamalita, ban igalang do ring tau at ing katutuan at mambag la king kapayapan at pamikakaintindi nukarin pa man, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Para karing anggang mekibat opu king Dios, at king metung at metung king matrimonyo, ban mipasiknangan la king katapatan nang Jesus, at king tapat dang lugud ding mayap a pamilyang Kristiana, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Iabe tala rin pu king kekatang panalangin ya ning Santa Misa, Alice Garcia and family, Adrian and Monette Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny and Hedy Bustos and family, Lourdes, Nelle, Pepito and Cora, komunidad ning Santa Lucia, at ning debotos nang San Antonio de Padua, CPC San Roque, Sampaloc, Mr. and Mrs. Emiliano Rabago, Mario Miklat, ding pamilya king Sukad, Purok 4, Lolita Camaya and family, Kalit and Angie Cañete and family, Rodora Ramirez and family, Beatriz Garcia and family, Edgar Nicdao and family, Selina Caligua, Ana Marie Punzalan and family, James and Joan Pineda and family, Boyet and Mila Timoteo and family, for the special intention of Alegria Nicdao, Dominic Salvador Nicdao, Franchi Marie Nicdao, Marga Isabel Nicdao, Mary Dungca, birthday thanksgiving of Michaela Montero, for the speedy recovery of Fidela Cavistani, Arsenio and Victoria Nicdao, Ken V. Timoteo. At iuli na sana king kayang kayarian ding kaladua ding kekatamung kapatad, lalung-lalu na i Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Dr. Amanda Garcia Sr., Felix Galang, Ofelia Villegas, Salome Miklat, Martin Miklat, Domingo and Paz Cabrera, Fabian and Dolores Camaya, Erwin Serrano, Danilo Yabut, Nicanor Punzalan Sr., Norberto and Gertrudes Barrios, Nicomedes Victoria, Mirna and Aisha, Mariano Dueñas Sr. at Remedios Carlos. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Ginung Dios, e mu ke paintulitan managyu namu king kekeng sarili. Ipayabut mung ikutang ning balang metung kekami at ning kekaming komunidad, nung tune ping pagdulapan ing kaburian mu, o tutukyan mi ing sarili ming hilig. Mananu sanang ika'y maging tapat at malugud ming Dios, ngeni't kapilan pa man. Amen. Lukluk ta pu. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, tanggapan mu reting ayin mi at gawan mung pagmulan ning kanwanan para kekami. Iti adwan mi king lagyu ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas na no king Ginu. Pasalamatan ta ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka, pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan, ban makapagbalik kelug keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban anting kalupa ming taung makapagligtas kekami, king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, iyayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man, misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, at ngamingan kakanta. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ayin, kapamilatan ning ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu midaun kusa lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayung pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, datang Inya ngeni ing gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu ban sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Arsobispo i Florentino, Paciano ning kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Virgen, Indu ning Dios, i San Jose ing kayang mal a esposo, ring nuan a apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya mangga man king alang angga. Amen. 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 Mitmung kapanaligan king Ginu tamu, maustangan keya. Itamu ngan pu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldong ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, nune e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, o Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasa at panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning